Ninggalin ati kite jadi geliseh di tengah rame-ame galak orang kote. Memang sekarang dunie udah mulai gile, makanye kite kagak usah ikut lupe. Ah, skidap, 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 ah, skidap, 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 ah, skidap, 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 ah, skidap, skidap, skidap. Cari nafkah halal bakalan ati kite. Yang penting jangan bikin orang kecil susah. Korupsi dan kolusi jangan jadi budaya. Nepotisme bikin keadilan gak ada. Dek, oh, Dek, mano kopiku tadi, lamo nian? Seringan segalo kau lembeng. Oh, nanti kudai, ye, oh. Ai, keberapa bulan jiga ngaji? Ini asalnya ada beganak nih. 6 tahun kita nih beganak dah. Oh, gabengan nih buka ganak. Ai, itu nian di seringan. Bila dikatakan, merber-merber. Coba kita anu dah, kita pusing Wani dah. Uji laki nak berangkat. Kemana? Oh, laki nak mampu lah. Oh, nak merantau. Ami anak ading, anak orang dikerawati, yang dia galak jak uma anak orang. Ya, kan si Wani ni ada mikot, Wani. Nah, itu asa nedo seretian sekali dengan. Selaju lum dapat anak suka sehari ni, ini yang ada cik dengan nedo agam. Kalau agam, nak lo mana lagi masuk pulang, apa pulo kecium terus dengan anak. Betul lah, kita kuma Wani dah. Alah. Oi, kejar ini lah, Sabtu, Sabtu. Ngambil video segitu nih. Aku nak itu, ngambil si gelo, nah, ayo. Sekaban situ, kemana pula aku, yo, pero. Ya. Ayo nak kejar, ayo. Kemana, sekaban mana, sekaban mana ini? Duh, ngopo, usah lagi. Ayolah. Kemana, sekaban sedua? Oh, ini mana, coba. Cik, sini lagi. Apa, Pak? Sini kudai. Bang saya nampakkan ni. Bapang nak rayau. Nak Bengkulu. Mano, mak di mano? Tu. Dia kau ya? Bungkus baju. Lah udem bungkus baju. Dem, kalau aku ikut deh, cukup. Siap. Mano pulo nak ikut. Kalo nak ikut, nunggu aku ada kontrakan tu. Rio, saku di dusun, ngelikan dengan tula, saku ni. Ya, aku ke situ dulu, ndapat pegawaian. Nunggu ada pegawaian, kelo jemput di galo kamu sedua ni. Ni lah mano, sang hidup di dusun ni? Ni kaban laki ni anak ni? Jam berapa berangkat dong mobil ni? Sekitar jam 1 ah, lu. Demilah, saya jam berapa saghini? Dan anu sini tinggal? Kata tinggal sini. Kalau aku lari situ, ada yang tinggal. Demilah, laju. Belah. Mengantar laki. Laki. Mengantar bapang. Nak meli dia, setengah ni. Oh, sebenarnya nak melikan sempak laki, sempak laki pula bolong kalau. Ngapa pula lah nak bigo, setengah laki dengan anu. Pacak ni lah semata ni, sekolah lama ni. Kena kita start kudai. Kita ni. Nah, pacak. Kan video dia mana? Usah ini tinggal ambil video dulu. Kita bundukan baik. Kalau minyak ong seri campuran ni, gawe sini dah undukan kudai. Undu sebenarnya? Undu. Oh, jadi nak kejarai. Pas dandanan sidik ni. Ini ni anak sekolah. Kamu kalau Gojek nak keluar ni. Kabar baik. Aduh. Aduh, dia koi. Ai, kau ketinggalan mobil. Ku nedo tinggal, banyak mobil, eh. Coba, mending dengan yang ranyam dulu. Lah berduit ni juga kita ni, lemak hidup kita ni. Dengan mano? Pai berduit dikit, batak tinoan, batak judi. Ini sarot. Udem pulo, nyelau, udem eh, nak tahu lagi. Kalau jangan, Kang, jangan sidut. Dari sini kamu ni? Nyelau dem. Kami rumah, mau katu. Au, berangkat jam 1 aja, setengah 1. Oh, berangkat lah, berangkat. Nak berangkat, oh. Nak kena, yo. Ayo. Rumah ni. Kok nedo kaban suruh, masih dikina, masih kedikina, ini masih kena kerawat. Kemana orang rencana berangkat ni? Bengkulu. Dapat muka sudah. Aman lah itu keluar, kabari rombongan. Boleh batak di rombongan keluar. Lalu muka orang. Kau cari lagi lu, daripada jemo. Jangan mudah balik. Lama ni itu ada dusun pelosok ni, mana yang anu. Nah, aku pacak nonton ke pengawan ojek. Nah, ya, ada ni dulu ke ojek. Mana yang? Hah? Mana, kawan? Depan. Antar tiket Mang Cik, eh? Ya, aku suruh bos. Ai, katokan besok sughu Mang Toyib tadi jangan antar Mang Cik, ayo. Tadi kita depan. Alah. Cuma tahu aku menunggu ni. Nedo dia nak nunggu travel, antar sampai simpang, yo. Nah, jauh sete. Tok beli awas ni, buka pintu. Kalau buka sampai tegung batak ya, batak ya kalau kita. Bikin aja dikit beranangan, yo. Oh, nedo kaban suruh masih kukina. Saya mau datang. Ada tiga. Jaga dulu, mana? Ayo, Mak, kudai. Ayo. Harus naik, ya? Kaki ni, kaki ni, ayo, jadi, jadi, jadi. Nah, anu pembelian main ni, mulung, eh. Nah, ni sen, nah. Pembelian, nah. Ada wajah, eh. Nak ni mulung ini. Cak dok. Amun dengan nak nulu balik, gila nulu balik. Ai, itu aku mulai dah. Aku makan di rumah aku aja ini. Singgah dari bejek. Jadi mulai aku dah, baik aku ngelawat rajin dia. Makanlah, siang hari lah nak jam 1 pulo. Ini mana terlipu kan keluar sini. Melipu keluar dah dikit. Jadi mana yang belum lagi, ya? Dah baca dulu lagi. Nido nakal, yuk. Masuk, masuklah, mandi, mandi, ya. Amun dang nak bebelian, kerja baca, au. Masuk, ya lah, mandi, ayo. Ngopi ni, Bang, kan? Gila ni dah. Dia dengan ni dah pulo nak rupuk igo lagi merantau. Amun dah katik beras, katik belanjoan, gai kakak. Anak. Ya, dia kan juga cang balik amun dengan anu. Amun dia lama tambah lemak. Bukan lemak, dia banyak usaha. Neh. Au, kakak nak balik dah. Itu kan, amun ada apa-apa, gai kakak kan. Kakak ni dah, kelak busik kan, kepeningan kau. Makasih, Kak. Ayo, ayo. Orangnya ke pasar ni. Mana pula mobil-mobil yang dah hidup tu? Dah tak dia, mobil awak banyak, mobil. Ayo, ganti sini, setiap ganti terus, ada suruh ganti oli dah lasen kan. Mana awak? Makan keladi, ya? Keladi. Kita lagi masuk makan keladi. Kalau banyak penuhan, sudah kamu. Sudah mau, jangan di ngeranya. Karena laki wani, laki wani dulu, nah. Laki wani, kasih hujan, kan? Kenapa? Oh, sedih. Mana kan? Oh, mana kan anak gadis jemo, pagar dalam situ. Cuma dia balik, jangan ngomong aja mau. Diri, laki diri, kacau ini pedas. Dia orang berkacau, dia balik. Tumben, kira bunga dengan, eh? Au. Semua belum kenapa kan, dia lagi hidup, eh? Malukan aku ni. Ya, Wak, lu, ya. Iluk, iluk, tai kucing, dengan galak montar-montir, montar-montir tiap hari, ya. Tu tikus ngiluki labu namanya. Idup be sedut, malukan aku. Apa? Bangku puluh orang. Ini yang mati, mimpi lu. Nenek, Nenek, mama punya motor ini. Nene. Cak mana salah modal motor, kau kan hidupkan aja. Udah belum makan ni? Hah? Belum. Dah makan ku dah? Bagi badan nyawa tebal besar, tebal temel endung ni. Bagi anak ibu ni lah siang belum makan. Ayah, belum nana, Bu. Belum nana, Ayah? Mana ember besar ijang kita tu? Ember, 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 ember. Palak dengan ni kututup ngan ember. Cacat makan nasi katik, pedio gawe dengan ni. Awak deh maya masakan mi deh. Ya, mi ya. Tu tu mendela makan mi gawe dengan. Ya. Kuhus anak gadis kau. Ini belum kenyang, anak dengan ni roh. Benar aku makan mi lima bungkus di dengan. Beli model kecilan mana? Nah, beli dah kalau ya. Belikan ayah siung dulu. Ini loh, belikan ayah siung. Dia ku ini ya, mancon. Minta siung lagi. Siung, siung ini, ini nah, odot menggalak. Makan ni dah. Cak rajin. Belum, belum. Hei, ben, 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 apa? Ngomong ember itu. Aku nak mau ni dah, yuk. Sudah, baik, mau ni teruslah. Kalau dia tak boleh seminggu, hari ni mau ni, baik. Nyadi sengada satu bini hatiku. Oh, masih juga sudah kaki laki yang dia jemur di situ, baik. Ai, laki ni lama jemur. Lah hilang pula di ni. Oh, ni. Au, pergilah. Mana nanti mana kita ini ya, ni ya. Ni dokuan kalau jam kan nanti. Hei, Lolo. Telah minum uang ya? Iya, sana. Lando. Ni lah. Kan lagi pula. Mana kita es? Dah sampai belum kan dia no. Dia ni. Karena dia kanji ya, gara-gara katik anak tu lah. Kan gitu. Suka senang main senang loh, hari keempat bulan ini dah telat. Suka ni. Ya, iya lagi. Oh, di malam ni lah ketiga ronde. Duh, kanjian pulo. Dengan jemput dia laki senang ni. Malah kurang ni lembut. Jangan ni lembut, diri kau laki selingkuh. Ya, mana? Banyak contohnya ini hari. Dan itu di bang, aku kena sidi dua, aku bawa, aku kena. Masih lanjut, jatah mam kelong, ini lakiku kunjuk terus ya tanah. Lalu pula ni kasar. Kuningan. Mas, tu. Manja lagi dengan, awas, keguguran lagi dengan yang seku. Jangan. Keguguran bae, roro ini, yo, sekupik dalam busung ni. Mana oto, ye? Nak nyari rezeki ke mani. Kalau dia nak belanja. Mana, Bang? Udah, itu kami sayur lah. Mamang itu dia, oh, bila nak jaru, peranangan. Anak ading tahu je, laki merantau. Ya, itu. Nga mendung, nga kini kicik kan ku dah sana. Itu pelok, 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 pelok. Payung atau pun monyet bagi gitu. Bagi, stoyip tadi asaku, lat agi bae nyari ke mani. Dengan bini dia keluar nampak lagi empat malam ni, busik terus ke mawani. Ya, aku ngadani setu. So, wani wi paran setengah dia kalu ne. Kacak benian. Aku nak wani laki wi merantau. Dia gawe. Ya, aku nemak sejuta wadingku nak keramat ikut dai melalui itu ceritanya. Dia kena monyong kalau lalain pula gawe setu. Dia oke kabarnya. Nonton. Yang mari ada satu bening wini satu apa ini mari sekawan. Belian. Ini motor tau. Nah. Ini mak umat ni, boleh bapak untuk menjadi pedio. Dengarlah yang ku dambakan, terangmu di sana, beriku jalan untuk temukanmu. Ku ingin Bukan. Hidup, apa dia? Kamu juga, no? Ya. Sana, no? Ya, iyalah. Macam si kendung apa, no? Akan ku bawa engkau pergi, cahayamu yang tak terganti, biar ku jaga dalam semua peri. Mas kamu, apa ini? Dengan, iya, makanan termasak. Ngapo? Nedo tau, saja. Nang di rumah belanja, nedo ado gulo, ini gulo. Ado aku gulo. Beras kito. Galo-galo. Pai, dengan lagi jago. Senang duduk sini nah, duduk kudai. Oh. Duduk. Ini apo lah, kena cemoi? Siapo perlu kekauan? Duduk uang. Jangan, Kak. Ngapo dio? Aku ni bini ading kaban. Sini, ado sini. Nemak aku. Bukan berperang, Sam. Ni. Nedo, Kak. Ambil. Nedo, ambil, ambil, ambil. Dio pulo, dio pulo. Jangan, Kak. Jangan. Dio pulo. Nedo, keluar ni, nedo. Aku ni tinggal di rumah. Perlu tadi kali itu jadi kawan ni, Kak. Jangan sampai terjadi samo gawe kito. Oh, mano aku ni? Biar tu jauh. Doso, nemak aku ni. Pokoknyo ni kito, Juita jangan sampai keruan. Dengan permang Juita cak ni tu. Ai, mun tau Juita. Ngapo? Takut. Ai nedo, aman bae. Aku nang jawab, aku balik bae. Au, makasih yo, aku dulu yo. Ini aja dulu lagi dengan mancang, nama dio ngumpul di batu. Ngeres bak lili, bak lili, bak lili, bak ikan kalang sekitar anu kalang. Calang, bos, lagi. Ini kalang seragi bae. Sini. Nang hamilan itu, nang kagak hamilan. Nasnian, bini dengan kupian. Apo melelek pedio aku dah. Ya bukan, pedio melelek pedio, sesenai bae. Ini katek agi, kalu lok mano keguguran agi. Ado masa tau buat lagi. Di mano ya? Balik kan jen pasal lagi dengan ini. Au, dio. Lamo ya, se ading kaban Juita ru. Inilah aku pas itu sampai kalu ngisi Dit. Au, selaki kilo kan jadi, selaki Juita ru mano pulo? Ya, aku takut terjadi apo-apo se Juita adingku. Cuman jangan laki jemo, laki diri kalu itu pulo. Lem ke Sidit lah itu dengan aku, pecah. Dio kena balik sini, aku nedo tau. Nedo dengan anu, busung tak kini ke. Oh, dah tak kini. Lakuan selaki dengan busung besak, busung segak, jangan jadi aku dah tomboran bae. Oi, lemak betul. Ini balik. Mano ikan udah nih ya? Tu nah, ini nah, ikan tinggal sikok la ni. Lok mano se matino ini, Ca? Ndak keruan aku, tanyokan Bunda. Nah, ayek ni nak ganti, lah kotor galo ini nih. Ya, Bunda meli ini nih. Dio harus kamu dua begana, eh? Lok mano mati masa akuarium ni? Duh, bang, ibu lo sedang ni. Matikan akuarium tau, ibu tau. Ya, ini nedo tau, kok. Ya, awak Caca dulu, kuan nak. Ini kuan lagi. Au. Ya, lok mano nak ganti ayek? Ini belum nak ganti. Sini kuan dengan nak perambah. Paun kudai. Ini ayek, Ca. Nah, wah, pengen kelambon, Sidit ngelap ado, macam besak segalo rumah. Oh, Sidit. Oh. Sini kudai dengan ni. Dio, oh, aduh, yang segera makannyo ni. Apo kebekan ini dengan dio, sepuh? Mak, mesti dah. Nah, makan ini, cepat ya. Busek, Caca, situ. Ngapo ni? Sekini ado sampaikan ngan dengan. Iya. Se Juita u. Ngapo Juita u? Se Juita u, laki u la nedo benar lagi. Nedo benar apo, no? Ya mano, banyak jemo nyampai dengan aku. Se Toyep u lah tiap hari se nyarukan Wani, pedio gawe seduo-duo iparan. Au. Aku takut terjadi pedio. Nemak aku. Ya, dengan anu nasihati Juita u. Dio anukan laki u, mano. Nah, aku kerdak kudai, yang mano tu ceritonyo. Dio duo belaki bini. Oh, nasihati bae Juita u. Ya, pedio, sedolah ngeranyam segawe Toyep u. Se Juita u pedio, adingku kandung, pacak nedo dengan. Ku nak tugangi kudai duo belaki bini. Mun Toyep u, aku kerdak kudai, pedio ceritonyo. Nedo pulo dengan ramai kudai ading dengan. Nang ngerdak itu, jemo dio gawe. Ya, pedio, se Juita u adingku kandung, nemak aku di bak itu. Ya, awak dengan dio pulo ngurusi keluarga ni, mo. Dengan be benar ado. Kurang benar dio lagi, menghadapi dengan ni. Ya, susah sedut dengan, mentang aku ngeri dengan. Jadi apo lah dengan tu? Itu batang nyawo biasa dengan batang rumah aku ni. Dio apo nang cerito aku dah? Dio sengajo cerito. Nedo reno jemo, muas aku balik, ngerina mencatul-mencatul. Oi, sekuntino, mano nak reno, mandi kito lagi, gas ke busek terus Mawarni. Dio digindukan di Wani. Ya, bukan laki pulo kate. Gindu. Oh, sekarang ulah bebini, sekarang ulah Wani, ulah belaki. Ni laki jemo, aku upatan jemo sampai kalu kelimo ni. Kamu ru nedo nak mikirkan jemo, kamu ru. Ai ni, aslinyo dah nyadi, ya selaju pencam kenduran terus ni. Ya, melaku aku diamkan bae, kamu nak busek samo Wani gilo, terserah kamu. Bukan, maksud aku dengan busek. Ih, Wani ngeri rezeki tu. Jadi ya kamu bebusek terus itu, aku ni ngerti, aku ni po kate laki u, dio busek sini tu aku apo dio. Udah, kena lah dengan, mending lamo ini dan. Nah, kamu lah man jemo bejadi terus, kamu tinggalkan terus, mano ini nemak, jemo busek situ samo Wani eh. Nah, apa si mobil ini? Ngadat, ngadat. Nah, dem, mogok nian, awak dandanan sidit ni. Ai. Untung kan lagi lah si siapa? Tolong. Nah, ada Lilut. Lilut, tolong aku ngudikan mobil ku dah cerang. Dem, ayo lah ngercepet ni. Duh, Rohani laku aja modang musuh besak sini ni. Ai, minta tolong dikit, ini keguguran. Cuma kira pelok keguguran menagih aku. Ya, gaji berapa untuk kena cerang? Deh, dandanan sidit ni seku mak gawe terus aku. Matok. Makanya belinya baru ni dia sini. Eh, dah galak, umur pelok duit simpang terus. Laju sini. Hah? Assalamualaikum. Gimana? Beri olo proyonnya. Ai, mobil kakak dengan tadi mau roro anak seku. Macet lagi. Lah, itu, mobil itu macet bae. Lah, dia beli mobil baru. Mana laki dengan? Kuma Wani, ada Wani saya. Nah, nyela nian kira mak lima selama ini. Kuan ada pengabaran sekaban. Kabar apa dia? Selaki dengan tiap hari sekuma Wani. Oi, dia pamit ngan aku, dia busik, dia nganukan anak, oi. Eh, busik, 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 kau lain pegawe, oh, setu. Neda mungkin pulo. Neda pedia, seduo iparan. Mela laki tu beganing kandung, masa dia iparan. Laki Wani jauh, pacak nedo. Nun dengan kat meram di rumah ni. Takin ilu-ilu selaki u. Oi, dia pamit terus ngan aku, dia galak cerito kan aku, dia situ pegi nganukan anak tu lah. Neda omang ni Wani, ongos dia. Ai, aku ni percaya. Kelak terdengar ngan nenek mak kau, aku ganjari. Rem, ayo nak balik, eh. Mana, nak minum air? Eh, neda nak minum-minum, eh. Nak matak pulo mobil kakak dengan anu ke anu sampai situ. Dia ngapa-ngapa ni. Balik aku. Iyo, cerita nyo saya muring ngan dengan. Neda muring deh ini, aku negur bae, aja kamu busik terus itu, nemak di tempat jemo aja. Ai, percaya ngan ember itu. Awak aku lah berapa kali ku katokan, kamu Wani dengan nganing aku, jiku nemak ni jemo se Wani, ih, parah sih kamu. Nek amat nado dengan pulo, kandang, saya terus bini ading. Ya, wah, mana aku percaya ngan kamu, hanya gegebai, ya, mau jemo. Asal saya dengan tulah, mendingan percaya aku, percaya dia dengan. Sini laki dengan aku, kan dia. Ya, emang kamu busik terus tiap hari, terus kecurigaan dia jemo. Oh, ya, aku ni emang Rizky. Bisa Rizky, bapak mu kati, ami baju mu bapak kati, nakal, sudah cik. Aja Rizky aku mah, dia perlu dengan busik. Ayah so-so ya dengan tulah, mau percaya ngan rohai. Rayau dia. Mano bos Rizky ngerayau tadi? Hari Kak Sihab ni katek nian kabar ngan bini ngan anak. 3 bulan merantau. Ada kela kabar ngan bini ngan anak. Mano pulo usaha aku ni? Min ada agi. Jangan-jangan hamil aku, mano aku hamil. Deh, bingung pulo idup aku ni, sekue. Hei, gagi dah aku kata lagi dah ngebekon kabar, oi. Ayu. Oi. Mano Kak Toyib ni? Ngeluar dia entah ke mano, merayau ke mano. Apa sekarang kau Kak Toyib ni? Bukan itu ya, asa pentingnya Rizky. Penting, aku bingung atau kano. Jadi masalah Rizky. Katanya Ayu, sama bae Ayu ngan ini Kak Toyib. Bukan masalah Rizky, Ayu. Aku bingung, mana ngatokannyo. Bukan Rizky. Rizky, oh, jelas aku bingung, ni ya. Main lagi, aku lah hamil. Hamil? Hamil anak siapa? Masuk mat aku laki Kak Toyib hamil. Aku hamil anak Kak Toyib, aku ru. Hamil anak Kak Toyib? Au. Jadi kamu selama ini galak seduo? Ya Allah, astagfirullahaladzim, ngucap. Dia sebagai kamu seduo itu. Pada kalau nenda aku ni. Aku udah masuk. Sama baca hamil lu, kamu mana? Baca hamil itu. Kau kata anak Kak Toyib, aku hamil. Sudahlah, ada mana pergi, aku balik. Katanya. Dengan ngandungan lagi Rohani masih mungkin kalau ngandungan kata itu boleh kena marah lagi. Kata kurang, nama anak mama. Wah, serius. Ini udah mudah kamu beli kamu rebus sampai keluar. Ya, memang, kalau nak berkupian, sekarang ni. Sekarang ada berkupian sampai 4 bulan. Kan saya aku bogut, nak tahu. Sedih mano sini. Ya, dem lah, malam aku kan cakap macam cik des. Kelak keguguran nyalakan aku pulo. Au, ni ada kan cakap aku. Malam plus dengan seku lemah nian kandungan ni nyadi-nyadi. Ya, namanya pulo. Kami ni, ini. Salah, ngapa pulo dengan nyebibi, nyebibi? Duduk kuda. Apa? Pedio dinyebibi, pertemanan ni aneh. Pedio sedih semulung ni, pertemanan ni aneh. Pedio sedih semulung ni. Pernah main ilu-ilu. Wani. Wani, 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 apa ni Wani? Wani lah hamil dengan. Hamil siapa? Ngan laki dengan. Kak Toyib hamil. Nah, la ilaha illallah. Buktinya, kamu nak guru. Nian, itu siapa? Sekarang ni? Wani ku maku, tapi minta tanggung jawab, kata iya. Oh, ai kemakan tu aku kampung. Nggak ada lagi. Itu macam ada nian. Gila, dia dah baik. Dia dah tanya mau dengan aku. Dia pun lagi, apa kita usir aja di kampung itu, Wani. Bukan. Cari kalau. Ayolah, cepetan. Sekarang kita di pulang kan, sudah, sudah, sudah. Bangun galau, sabar. Pecah pala. Oh, jadi pecah tu mau. Gila, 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 ngagamnya ada ni. Kau dah mandi ku. Ngapa pulo? Dia kurang ajar. Nah, ini lah, bondong kau. Apa kamu ni? Rumah nawan ni. Nah, ke mana? Dia belah ni, kaput. Bos kamu ni. Bos kamu. Apa pesanan ni? Oi, jadi ya. Eh, bang, ke mana? Di mana? Dengan, jadi, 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 jadi. Tadi, oh, jadi. Pokoknya dia orang sering. Dia itu pasukan. Eh, baik, baik, baik. Dia ada. Lagi deh. Gila, orang ke Maghrib itu. Saku dikorban pulo, bukan galak saku hidup ini. Lari, lari sekampung. Kita kabur kampung kacang. Cek ati usah.